La tuberculosis es una enfermedad causada por microbios que se propagan de una persona a otra a través del aire. Generalmente afecta los pulmones, pero también puede afectar otras partes del cuerpo como el cerebro, los riñones o la columna vertebral. Una persona enferma de tuberculosis puede morir si no recibe tratamiento. Los síntomas son tos con expectoración por 15 días o más, debilidad o fatiga, pérdida de peso, falta de apetito, escalofríos, fiebre o sudoraciones nocturnas. Si presentas estos síntomas, no dudes en acudir a tu IPS primaria para recibir diagnóstico y tratamiento. EPS Indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü kamüsoinakat wanülüü me'rujusat, o'ttünüsü sünainjee wayuu eekai kanainin tü wanülüükat palajana sünainjee jouktai otta najuula. Chi wayuu eekai ayuulin sütüma, ayuuisü nüpana otta müsia ayuuisü nüle'eru'upünaa ma'aka tü nikiiru'upünaa, nüchü'ü otta müsia shiipüse nüsapü. Chi wayuu eekai kanainin tü, süpüla nütüjaainjatüin saa'u, müsü mayaa: eekai oonojoo eekai polooirüin ka'i ja'ralimüin nünain, matsüinsat naa'in sütüma, ashakajüsü naawain, meküinyeesai, oushuushi waneepia otta müshii nia, walatshi sa'wai waneepia. Chi wayuu eekai eein nünain su'utku tü aküjünakat achiki nümüin, jürütkaa mata maa sulu'umüin tü e'rajirüle pejekat sünain jipia. Ji'rajaanaiwa, jüntünüin aa'u, nnojoliiwa mayeein jia jütüma.